Baibil yua painkira kum Dawan bui yawan saki wankan. Dawan ai bila hulikira ba yawan yua ba tara kulkaia dukiara. Tuti mapara upla sumba yawan ai parkira wali ki Dawan bila sturka nani ba walaia. Yawan ai brin wan daukisa naiwa ba wali ba wali, wali ba wali. Yua kum mana bila bankra naha bila na wan sinda wina apu kabia. Sakuna man nani aitani kat, yawan nani aitani kat wan sinskara dingkan, wan kupia ra dingkaka, yawan nani sipsa naha bila nani ba alki brikan. Apu kabia sin, sakuna sinskira ba mihtara lika upla sipsa tras kabia. Naha ba dukiara kaisa yawan Baibilka ba tara kulki, Dawan bila hulikira ba yawan tara kulkan kaia ba.